Archbishop loka Canterbury ŋes alimo ebe natwani Queen ŋes da amina aiducokit ailipenen kanuke, akaulo nenuakinere ŋes kede adekan pneumonia kede adekan korona okaru lo atubor. Nera kede luiyemuto keibali Justin Welby kes da abalas ebe Queen ŋes arai aberu najok do iyuunit eketau noi, na da amina ailipenen kanuke, na da abu ŋes odekakinor okaru lo atubor. Abala ebe ajaas ŋo kede pneumonia kede da Covid, abu adum akirosit kalo ejai Palace, ebala ebe Queen ŋes da elipa nuka. Kasodun aomoom ebe nyo bo ayaŋara ŋes ŋun kwape nuepolok kanuke, eraas ŋun nueumokina noi kanejai ŋesi. Ajeni ŋo ebe elipanakini ŋesi ituŋa lu abefam, do ibore yen ŋes da itutor ŋo ŋesi adepar ba arai amucalit najokan. Amina ailipanakin ituŋa lu ediopone kere, naarai arai aberu namina ailip arai naiyuut eketau kominakit ailip da noi. Abala da Archbishop ebe atwanare ke Queen ŋes da ebuni ayaun eboro loitegelikina kanejaas ituŋa anatar akwap wok kere. Kaŋin ituŋanan emonyi kiturite Queen kowaike kanu iswamakit ŋesi. Nu kes da ebuni ayaun aiboro na itegelikina kakwap wok. Erai na ibore na etiono noi do eisirieb ituŋa lu ipu kanu atwaniar ŋesi.